So gut, yumi go long Kisim Bek. Em buk namba 2, yu gat Stat, bihain long Stat, yu gat Kisim Bek. Bai yumi go long Kisim Bek, chapter 23, just tupela lain tasol. Kisim Bek 23, em stap long page 103. God i givim dispela tok long ol lain bilong em, em i tok olsem long Kisim Bek 23, lain 4, i tok olsem, sapos yupela i lukim donki o bulmakau bilong birua bilong yupela, o yumi ken tok pik o sipsip o meme. Na dispela donki, bulmakau, sipsip, meme, pik i lusim banis na i ranawe, orait yupela i mas kisim i go bek long dispela man. Sapos yupela i lukim donki o bulmakau, sipsip, meme, pik bilong birua bilong yupela i karim kago na i pundaun i stap, yupela i mas helpim birua long kirapim em gen. Yupela no ken larim em i slip long graun. God em i sori long birua, sori long pik na bulmakau, bat em i sori moa long birua bilong yu. Em namba wan teks bilong soim olsem pasin laikim em i stap long Olpela Kontrak tu. Narapela teks, yumi go long Wok Pris. So bihain long Kisim Bek, yumi gat Wok Pris, o long tok Inglis, yumi gat Leviticus. Leviticus 19. Wok Pris 19, 158. Bai mi ridim tupela lain long dispela hap tu. Wok Pris. Moses em i raitim dispela, bat dispela tok em i kam long God stret. Wok Pris 19, lain 17, i tok olsem, sapos wanpela wantok bilong yu i mekim rong long yu, orait yu no ken kros oltaim long en long tingting bilong yu. Yu mas stretim tok wantaim em, bai tok i dai. Nogut yu tingim pasin bilong en, na yu tu yu mekim wanpela rong. Yu no ken bekim rong wanpela wantok bilong yu i mekim long yu. Na yu no ken kros oltaim long em. Yu mas laikim tru ol wantok olsem yu laikim yu yet. Mi Bikpela, mi tok pinis. No gat narapela tok, em inap. Laikim ol wantok, laikim ol birua. Kam, yumi go long Nupela Kontrak nau. Yumi bai ridim sampela lain long Nupela Kontrak, bai yumi go long 1 John 4. Em klostu pinis bilong buk Baibel. Yu gat James, yu gat Pita, bihain long Pita yu gat John, bihain long John yu gat Jude, na bihain long Jude yu gat Kamapim Tok Hait. So bipo Kamapim Tok Hait, bai yu lukim John yet. 1 John chapter 4. Bai mi ridim sampela lain gen long dispela. Mas fopela lain bai mi ridim long 1 John. Long planti ples bilong buk, buk bilong yumi wanpela buk, i no tupela buk. I gat wanpela theme, wanpela het tok i ran long dispela buk, em i olsem God em i pulap long pasin laikim, na yumi tu mas bihainim dispela pasin bilong em. 1 John 4, lain 7, i tok olsem, ol pren, yumi wan wan i mas laikim tru ol arapela, long wanem, pasin bilong laikim ol arapela, em i pasin bilong God. Na man i laikim tru ol arapela, em i pikinini bilong God, na em i save tru long God. Long wanem, God yet em i as bilong dispela pasin bilong laikim ol arapela, olsem na man i no save laikim ol arapela, em i no save long God. God i gat wanpela pikinini tasol, na em i salim dispela pikinini i kam long graun, bai yumi kisim laip long em. Long dispela pasin God i soim yumi olsem, em i laikim yumi tru. Pasin bilong laikim ol arapela em i pasin bilong God. Yumi no ken ting yumi bin laikim God pastaim. Nogat. God i laikim yumi pastaim. Olsem na em i bin salim Pikinini Man bilong en i kam long graun bilong lusim ol sin bilong yumi. Yumi go long wanpela moa teks long strongim dispela tok bilong pasin laikim, na em bai sermon bilong yumi bai kam insait long dispela hap tu. Bai yumi go long buk Luk. So yu stap long Nupela Kontrak, yu gat buk Matyu, buk Mak, na bihain long dispela yu gat Gutnius Luk, buk Luk. Em stap long 114 long Nupela Kontrak. Planti lain i stap right here, so mi mas ridim dispela, bikos planti hap insait long dispela tok mi ridim bai kam insait long sermon bilong yu. Okay, Luk 6, i tok olsem, lain 27, pasin bilong laikim ol birua. Jisas i tok moa olsem, mi tokim yupela ol man i save harim tok bilong mi, yupela i mas laikim ol birua bilong yupela, na yupela i mas mekim gutpela pasin long ol man i save bel nogut long yupela. Na sapos sampela man i tok long God i ken bagarapim yupela, yupela i mas askim God long mekim gut long ol. Na yupela i mas beten, bai God i marimari long ol man i mekim nogut long yupela. Sapos wanpela man i solapim wanpela wasket bilong yu, orait yu mas tanim narapela wasket, narapela cheek tu i go long em. Sapos wanpela man i pulim saket bilong yu, orait yu mas larim em i kisim siot bilong yu tu. Olgeta man i askim yu long givim ol samting long ol, orait yu mas givim long ol. Na sapos wanpela man i kisim ol samting bilong yu, orait yu no ken tok strong long em, yu mas givim bek. Olgeta pasin yupela i laik bai ol arapela manmeri i mas mekim long yupela, ol dispela pasin tasol yupela i mas mekim long ol. Jisas i tok moa olsem. Lain 32. Sapos yupela laikim tasol ol man i save laikim yupela, orait husat bai i ting yupela ol gutpela manmeri? Ol man bilong mekim sin, ol tu i save laikim ol man i laikim ol. Na sapos yupela mekim gutpela pasin long ol man i mekim gutpela pasin long yupela, orait husat bai i ting olsem yupela ol gutpela manmeri? Ol man bilong mekim sin, ol tu i save mekim wankain pasin. Na sapos yupela i givim dinau long ol man yupela i ting ol bai inap bekim dinau, orait husat bai i ting yupela ol gutpela manmeri? Ol man bilong mekim sin, ol tu i save givim dinau long ol arapela man bilong mekim sin, long wanem, ol i save ol dispela lain bai i bekim gen ol dinau bilong ol. Tasol yupela i mas laikim ol birua bilong yupela. Yupela i mas mekim gutpela pasin long ol. Yupela i mas givim dinau long ol man. Yupela i no ken ting ol bai inap bekim dinau gen long yupela. Yupela i mekim olsem, na bihain bai yupela i gat bikpela pe moa, na bai yupela i stap pikinini bilong God antap tru. Em i save mekim gutpela pasin tu long ol man i no save tenkyu long em, na long ol man nogut. Yupela i mas sori long ol man, olsem Papa bilong yupela em i save sori long ol. Dispela em i pasin laikim bilong God. Nau moning mi laik serim wanpela lain tasol, toktok long wanpela lain long buk Luk, chapter 6, lain 27. So bai mi ridim dispela lain, na bai mi serim wanpela tok long dispela. Wanem ol rit samting yumi bin ridim, em tu bai strongim dispela wanpela tok. Luk 6, lain 27, i tok olsem. Jisas i tok moa olsem, mi tokim yupela ol man i save harim tok bilong mi, yupela i mas laikim ol birua bilong yupela, na yupela i mas mekim gutpela pasin long ol man i save bel nogut long yupela. Dispela em i tok bilong Jisas Krais. Nau moning bai yumi harim wanpela sermon long dispela. Brata na susa bilong Bikpela Jisas Krais, tude, dispela moning, yumi bai skelim wanpela bikpela pasin. Yu laik tok olsem namba wan pasin bilong ol Kristen manmeri, em i pasin laikim, love. Tupela wik i go pinis, mi bin serim wanpela sermon long dispela, long sait long Aposel Pol. Yu bin kisim dispela sermon, planti bilong yupela kisim dispela sermon pinis. Pol em i raitim wanpela pas long wanpela church, ol i kolim dispela church Efesus. Tasol taim Pol em i laik pinisim dispela pas, em i go long wanpela olsem tok, em i wok long karamapim dispela pas. Wanpela tok tasol. Long Tok Inglis, grace and peace to all who love the Lord with an undying love. I min olsem, marimari na bel isi i kam long olgeta lain i laikim tumas Bikpela, na dispela laikim tru i no gat pinis bilong en. Em karamapim tok bilong Aposel Pol. Yumi bin harim dispela sermon pinis. Yu lukim olsem, sapos yu skelim wokabaut bilong Jisas, yu skelim laip na wok bilong Jisas, wanpela tok i wok long karamapim wok bilong Jisas Krais, em pasin laikim. Sapos yu skelim, yu ridim Matyu, yu kamap long buk Jon, na yu skelim laip na wokabaut bilong Jisas, olgeta pepa, olgeta pages bilong buk Baibel, em i soim ples klia, Jisas em pulap long pasin laikim. Pulap. Sapos yu skelim plen bilong God, sapos yu skelim kingdom bilong heven, kingdom bilong heven em i stap pinis. Sapos yu skelim ol dispela wok bilong God, long redim yumi, long bungim Jisas wanpela de, yu skelim ol dispela wok, long kisim bek yumi ol manmeri bilong graun. Yu skelim, wanpela samting i karamapim ol dispela wok bilong Papa God, em i pasin laikim. Em i pasin laikim. Love is the fulfillment of the law. Mi tokim yupela, Jisas i tok, mi tokim yupela ol man i save harim tok bilong mi, yupela i mas laikim ol birua bilong yupela, na yupela mas mekim gutpela pasin long ol man i save bel nogut long yupela. Na mi tokim yu nau moning, dispela tok bilong Jisas em i hat, na hat olgeta. Tokim meri bilong mi nau moning, tok olsem, dispela tok mi autim nau moning, em kotim mi pinis. Em kotim mi. So mi mas redim bel bilong mi bipo mi ken autim tok long yupela. Bikos mi tu mi pundaun long dispela. Dispela tok em i hat. Mi bai givim tupela tok piksa long dispela, i kamap long tupela wik nau. Las tupela wik i go pinis, na dispela wik. Insait long church bilong yumi. Mi no toktok long wanpela memba, mi jas toktok long pasin bilong yumi insait long church. Think about it. Tupela wik i go pinis, mi autim wanpela sermon long pasin laikim. Yu bin harim dispela sermon, em go long lukluk long context, em i go long Kamapim Tok Hait, we Jisas i tok olsem, go bek long dispela pasin laikim. Nogut mi rausim olsem lamp bilong mi long church bilong yu long Efesus. Yu mas go bek long dispela namba wan pasin bilong yu. Yupela harim. Sampela bilong yupela bin kam long mi after long sermon na tok tenkyu long dispela sermon, em bin strongim yu. But i no wanpela aua i go pinis, sampela birua i bungim yumi long rot. Mi no toktok long wanpela bilong yumi. But hamas bilong yumi i lukim ol birua i kamap long rot na belhat em i wok long kamap gen long bel bilong yumi? Em wok long kirap, yu laik paitim. But yumi lainim pasin bilong pasin laikim, but taim yumi bungim birua, namba wan pasin em i go pas, em i tok nogut, em i tromoi tok, yupela olsem wanem, yupela mekim olsem wanem, na yu gat tingting long paitim ol i go. Mi no toktok long wanpela bilong yumi, bikos planti bilong yumi olgeta i bin kam insait long dispela, i gat dispela kain tingting i pulap. Bikos dispela tok yu mas laikim ol birua, i no isi tumas. Bikos insait long bel bilong yumi, yumi gat kain kain tingting i stap. Well, dispela past last week, sampela bilong mipela bin sindaun insait long marit klas. Mipela olgeta i bin bungim dispela kain tingting, na mipela olgeta, mi pilim sori long dispela. Mi tu mi kam insait long dispela kain tingting. Brata Nawe, em i go pinis, yu klia long em, Brata Nawe, em i holim dispela marit klas. Na em i askim yumi ol manmeri, em tok olsem, taim yu tingting long man, na pasin bilong man, yu gat wanem kain tingting? Gutpela yumi wokim wanpela lista. Taim yu tingting long ol meri, ol mama, yu gat wanem kain tingting? Em gutpela yu wokim wanpela lista. So mipela wokim lista, mipela olgeta kam insait long dispela lista. But wanem tok i kam ausait long maus bilong mipela? Mipela tok, mipela skelim olgeta mama, mipela skelim gut olgeta papa. O, em man bilong giaman, em man bilong spak, em man bilong mekim pasin, em man bilong meri pes. Em kain kain tok nogut mipela mekim olsem. Mipela just skelim, na mipela no lukim pasin laikim, mipela no tingting long pasin laikim, mipela no lukim wanpela gutpela samting bilong ol mama, mipela no lukim wanpela gutpela samting long ol papa. Nogat, mipela wokim lista, mi tu mi kam insait long dispela, mi tu mi just tok olsem, o dispela man i olsem, olsem, olsem. But where is the love? Pasin laikim i stap we? Taim yumi skelim narapela man, taim yumi skelim narapela meri, taim yumi bungim ol birua long rot, pasin laikim bilong yumi i stap we? Bikos Jisas em i mekim dispela tok, yu mas laikim tru ol birua bilong yu. Em i hat. Taim yu ridim dispela, yu bai tok olsem, yes, Jisas, yu tok stret. Jisas, yu tok stret. Jisas, yu mekim gutpela tok. Yes, mi mas laikim ol birua bilong mi. O, mi gat planti birua, bai mi laikim ol, ya. Tasol taim birua i bungim mi, taim sampela lain i tok baksait long yu, samtaim na taim sampela lain i krosim yu, maybe em i pikinini, o maybe em i man bilong yu, meri bilong yu, o maybe em i wokman bilong yu, wokmeri bilong yu, taim sampela lain ol i wok long daunim namba bilong yu, o sampela lain ol i wok long kirapim sampela tingting nogut long yu, yumi save mekim wanem samting? Yumi save bekim ol olsem wanem? Because the way yu bekim dispela birua em putim ples klia wanem kain samting i stap long bel bilong yumi. Olsem mi tokim meri bilong mi, mi tu mi pundaun long dispela. Dispela sin bilong olsem bekim rong, tok nogut, autim tok, just stir. Katim mi tu. So dispela moning mi no toktok long strong bilong mi, mi no toktok long strong bilong yupela. No, Jisas i no askim yumi long lukluk long wanpela man, o wanpela man bilong graun, em i askim yumi long lukluk long em nau. Em yet i autim dispela tok. I no narapela. Narapela i no gat rait long autim dispela kain tok. Laikim ol birua. Bikos yumi olgeta yumi wok long pundaun long dispela. Wanpela i gat rait long autim dispela tok, em i Jisas Krais. Na Jisas Krais, em i autim dispela tok, em i putim ples klia dispela tok long diwai kros. Na em i wok long inapim dispela tok wantaim Holi Spirit insait long bel bilong yumi. So dispela moning, yumi mas kisim strong bilong Krais. Na winim dispela pasin birua. Nogut yu lusim dispela church na tok olsem, "Pastor mekim naispela tok." No, mi askim yu long lusim dispela church na winim dispela pasin birua i stap long bel bilong yumi. Pasin kros, pasin pait, pasin belhat kwik, pasin tromoi tok, pasin tok nogut. Yumi mas winim, kilim i dai. But yumi no inap kilim i dai dispela kain pasin long strong bilong yumi yet. So dispela moning, yumi bai go long Jisas Krais. Yumi bai lukluk long Jisas gen. Bikos mi tu, mi pundaun long dispela. Het tok em i olsem. Tingting bilong kingdom bilong heven, em i olsem. Laikim tru ol birua. Em tingting bilong kingdom bilong heven. Dispela moning yumi bai askim tupela askim, na bekim tupela askim. Namba wan askim, yumi mas askim nau moning. Sori, no gat space long bod. So mi no raitim long bod. Sapos yu laik raitim long pepa bilong yu, yu ken raitim i go daun. Namba wan askim, i no hat tumas. Namba wan askim bilong dispela moning, em i olsem. Bilong wanem yumi mas laikim ol birua? Bilong wanem? Em birua bilong mi. Mi les lukim pes bilong em. Bilong wanem Jisas i askim yumi long laikim ol birua? Namba wan askim. Namba tu askim, em i olsem. Olsem wanem nau bai yumi bihainim dispela tok bilong laikim ol birua? So first is, why? Why do we have to love our enemies? And the second talk is, how am I going to do that? Bilong wanem yumi mas laikim ol birua? Olsem wanem bai mi mekim olsem? Tupela askim bai yumi bekim. Namba wan, bilong wanem yumi mas laikim ol birua? Lo bekim dispela askim, bilong wanem yumi mas laikim ol birua, yumi mas go insait long narapela askim. Bilong wanem yumi mas laikim ol birua i gat narapela askim bilong em, em i olsem: God, em i husat? Bilong wanem yumi mas laikim ol birua? Oke, God, em i husat? Wan, tu, yu gat toktok lo birua, yu gat toktok lo laikim tru ol birua bilong yu, yu gat dispela pasin em i hat tumas, yumi mas go lo as bilong dispela pasin, na yumi mas askim yumi yet, God, em i husat? Kingdom bilong em, em i wanem kain kingdom? Ating planti manmeri ol i no laikim tumas ol birua. Bikos ol i no save gut long God long bel bilong ol. Mi mas mekim wanpela tok ples klia bipo mi go bek long dispela namba wan askim, bilong wanem yumi mas laikim ol birua. Birua em i husat? Yumi mas klia long dispela. Birua em i husat? Birua bilong yu em i olgeta man o meri i wok long kirapim belhat long bel bilong yu. Wanem ol man em i wok long kirapim belhat? Wanem ol man i wok long kirapim tok nogut long bel bilong yu? Wanem ol man em i wok long mekim yu tingting nogut long em? Wanem ol man em i tok, mi les long lukim pes bilong em, mi les long toktok wantaim em, mi les long tok sori long em. Dispela kain man, maski em i stap insait long famili bilong yu, o em i stap insait long church bilong yu, o em i stap insait long wokples bilong yu, o wantok bilong yu, em i birua bilong yu. Em i birua bilong yu. Birua bilong yumi em i no stap long Indonesia, bikos em ol Muslim lain tu, em ol Muslim ol i birua bilong yumi. Nogat. Birua bilong yumi i ken i stap insait long haus bilong yumi, insait long compound bilong yumi, insait long famili bilong yumi, insait long church bilong yumi. Maybe yu gat sampela lain insait long dispela church, yu no redi long sekim han bilong ol. Yu no redi long tok gude long ol. Bikos yu gat dispela liklik olsem pasin birua i stap. Ol i bin mekim sampela tok nogut long yu, na yu no redi long lusim dispela long ol. So pasin birua i stap insait long church. Olgeta man i wok long kirapim kros long bel bilong yu, o tingting nogut, em i wanpela birua. Nau, yu klia long dispela? Jisas i tok olsem, skelim gut. As bilong God nau, tingting bilong God, bikos God i tok olsem, yu mas laikim ol birua. Bilong wanem? Bilong wanem yu mas laikim ol birua? Bikos bekim bilong dispela i no hat tumas. Bekim bilong dispela em i olsem, yumi harim planti nau moning. Bekim bilong dispela askim, bilong wanem yu mas laikim ol birua? Olgeta lain insait long church ol i tok nogut long yu, ol i mekim sampela pasin nogut long yu. Wai yu mas laikim ol? Because God is love. Bikos God i pulap long marimari, bikos God em i as bilong pasin laikim, yu tu mas soim dispela pasin laikim. No gat narapela reason. No gat narapela reason. Yu tok, "Pastor, mi no klia long pasin laikim bilong God. Mi no save gut long pasin laikim bilong God. Planti taim mi tingting long God, mi ting olsem em i kros long mi. Em redi long kotim mi. Em redi long salim mi long hel. Planti taim mi tingting long God, mi no gat gutpela tingting. So, Pastor, long dispela moning yu tok olsem, God em i love, God em i as bilong pasin laikim. Mi laikim dispela pasin i pulap long bel bilong mi, but mi no gat gutpela tingting long God. Mi no gat gutpela save long God, olsem dispela pasin i no kamap. Bikos mi ting olsem, God em i save kros, mi tu mi save kros. Mi save, God em i save mekim pasin mekim save long ol man i mekim sin. Mi tu mi save mekim pasin mekim save long ol man i mekim sin, bikos mi tingting planti long dispela kain God." Wel, yu mas senisim tingting bilong yu nau moning. Yu mas senisim tingting bilong yu. God em i pulap long pasin laikim. Bai mi putim dispela ples klia. Bai mi putim dispela ples klia. God em i God bilong love. God em i pulap long pasin laikim, olsem na em i wokim heven na graun. Yu go bek long buk Psalm 136, na yu ken ritim olgeta hap long buk Psalm 136, but wanpela reason why God em i wokim dispela heven na graun, ol skai, mun, stars, olgeta samting, bikos dispela God bilong yumi, em i pulap long pasin laikim. Pulap. Na em i laik sharim dispela pasin laikim long yumi ol creatures bilong em, yumi ol pikinini bilong em. Em i laik mekim dispela ples we yumi ken sindaun, na yumi tu i ken kam insait long pasin laikim bilong em. Adam na Iv, taim ol i stap long gaden, ol i lukim pasin laikim bilong God. God i pulap long pasin laikim, olsem na taim Adam na Iv i pundaun long sin, God i go i wok long painim ol. Sampela bilong yupela bin sindaun long 4 Mile, taim mi autim tok long 4 Mile last day. Mi bin putim ples klia, taim Adam na Iv ol i pundaun long sin, ol i kamap birua bilong God, ol i ranawe. Pasin bilong birua, olsem pasin bilong pret. Ol i pret long God, bikos ol i lukim God olsem birua bilong ol nau. So ol i ranawe. But taim God i wok long painim ol, ol i no tok sori long God, no, ol i mekim pasin birua long narapela. So God em i lukim ol dispela pasin birua i kamap. God em i lukim dispela olsem samting against him, dispela pasin laikim. God i lukim dispela, na God em i kam stret long Adam na Iv, na em i givim tok promis long em. O yes, ol i mas karim hevi, bikos pe bilong sin em i dai. But God i gat plan long karamapim dispela. Long wanem? Bikos God em i pulap long pasin laikim. Sapos nogat, em bai lusim ol. Yupela go. Mi les long lukim yupela. God em i pulap long pasin laikim, olsem em i wokim kontrak wantaim Adam, na em i go mekim kontrak wantaim Noa, na bihain em mekim kontrak wantaim Abraham, na tok olsem, bai mi stap papa bilong yu, na yu bai stap pikinini bilong mi, na bai mi blesim yu, na bai mi blesim yu, na blesim olgeta lain i stap aninit long yu, bai mi blesim yu, Abraham. Na God i blesim ol. Why? Bikos em i pulap long pasin laikim. Ol i go long Isip, na ol i kisim wok kalabus long Isip, na God i sori long ol, na em i salim Moses long kisim bek ol long Isip. Na Moses, mi lukim ol lain long Isip, ol lain bilong mi long Isip. Na ol i stap nogut. Maski ol i no lotu long mi, stil mi sori long ol. So yu mas kisim bek dispela lain na bringim ol long Kenan, bikos God em i pulap long pasin laikim. Ol i wokabaut, ol i kamap long Red Sea. Army bilong Isip em i wok long ranim ol, na kilim ol i dai. Ol i redi long kilim ol i dai. God i tok olsem, "Mi laikim yu tumas," em i opim Red Sea i go olsem. Why? Bikos God bilong yumi em i pulap long pasin laikim. Em i bringim ol long Kenan. Dispela lain ol i planti taim ol i sakim tok bilong God, but God em i no lusim ol. God em i holim ol, holim ol, holim ol, holim ol. Yes, God em i holi, so em i no inap lusim pasin holi. But wanpela samting em i kavarapim olgeta wok bilong em, em i pasin laikim. Olsem Jeremaia i bin mekim dispela tok, "Yupela Israel, oltaim mi save laikim yupela tumas, na mi save mekim gutpela pasin long yupela, bilong mekim yupela i kamap klostu long mi. I love you and I bring you to myself." That's God's love. King David, em save long dispela. So taim yu ritim ol buk song na David em i raitim, yu ken tok olsem, "Yes, David em i save long pasin laikim bilong God. Em pundaun long sin, em i save long pasin laikim bilong God." Yumi tu yumi pundaun long sin, yumi mas go bek long pasin laikim bilong God. David em i raitim long buk Psalm 103, lain 8, "Bikpela i save sori moa yet long yumi, na oltaim em i marimari long yumi. Em i no save belhat kwiktaim, na em i save laikim tru yumi. Em i no save kros nating long yumi. Na belhat bilong en i no save stap longpela taim. Hap bilong san kamap i no klostu long hap bilong san i go daun. Em i longwe tru, tasol God i save rausim sin bilong yumi. Na sin i stap longwe tumas long yumi." God em i pulap long pasin laikim. Yu no, long Olpela Testamen yu lukim pasin laikim bilong God, nogat. Wanpela first tok bilong Jisas, taim Jisas em i bungim wanpela man, Nikodemus, em i putim ples klia pasin laikim bilong God. "God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever shall believe in him, whoever believes in him shall have eternal life." Yu klia long dispela tok long buk Jon. Buk Jon. God em i laikim dispela graun tumas. God i gat wanpela pikinini tasol i stap, tasol God i laikim tumas olgeta manmeri bilong graun. Olsem na em i givim dispela wanpela pikinini long ol. Em i mekim olsem bilong olgeta manmeri i bilip long em, ol i no ken lus, nogat, bai ol i ken kisim laip i stap gut oltaim oltaim. Yu tok, "O, Pasto, stil mi no klia long pasin laikim bilong God. O ya, mi ritim olgeta stori bilong Olpela Kontrak, na Jisas i autim dispela tok olsem, Jisas em i kam, God i salim Jisas i kam daun, but mi no klia." Wel, sapos yu no klia long pasin laikim bilong God, yu mas lukim God yet long diwai kros. Jisas em i God, God Pikinini, i dai long diwai kros. Yu no gat narapela piksa insait long buk Baibel we yu lukim pasin laikim bilong God olsem dispela piksa. God i kisim olgeta pen bilong yumi man bilong bagarap. Yumi gat birua, em ol liklik birua. Yumi bin stap bikpela birua long God, olsem God i salim Pikinini bilong em long dai long yumi. Yu no klia long buk, yu no klia long pasin laikim, yu mas go bek long diwai kros, na yu mas lukim han mak bilong Jisas. Yu mas lukim blut i kapsait, yu mas lukim pes bilong Jisas. Taim God em i kavarapim dispela graun wantaim tudak, na Jisas em i krai long God, God bilong mi, God bilong mi, bilong wanem yu lusim mi? Yu lukim dispela krai, yu harim dispela krai long yau bilong yu. Yu lukim blut i kapsait, yu lukim tudak i kam, yu lukim pen bilong sin, yu lukim Jisas i karim dispela pen, na yu ken lukim pasin laikim bilong God. Nogat narapela piksa. Apostle Paul i tok olsem, yu kamap wanpela preacher bilong God, yu mas autim tok bilong diwai kros. Yu mas preach the cross. Preach the cross. Because long dispela hap, yu ken lukim pasin laikim bilong God. Yes, God bai mekim save long olgeta man i rejectim Jisas, because em i holy. But olgeta man, sin man, pamuk meri, stil man, man i kilim man, ol dispela kain man, sapos ol i go long Jisas, God bai lukim ol olsem pikinini bilong em. Because em pulap long pasin laikim. You know, wanpela man i tokim yu nau moning, yu mas laikim ol birua. Jisas i tokim yu nau moning, em dispela man em i God yet, em i tokim yumi nau moning, yu mas laikim ol birua bilong yu. Em i hat. But Jisas i ken strongim yu taim yu go bek long diwai kros. Because sapos yu no go bek long diwai kros, yu bai skelim ol birua bilong yu, na yu bai kros. Yu go bek long diwai kros, yu bai skelim pasin birua yu mekim long God, na bai yu bel isi long narapela. Because God i karamapim dispela. Jisas i tok olsem, bipo Jisas i askim yumi long laikim ol birua, em i bin mekim dispela tok. Em i tokim yumi, mi tokim yupela ol man i save harim tok bilong mi. Jisas em i tokim yu ol lain em i laikim tumas em yet. Jisas i tokim ol lain i bilip long dispela tok. Ol i bilip olsem, yes, Jisas em i God, em i tok tru, mi mas bihainim dispela tok bilong em, bikos em i putim dispela ples klia. Jisas i tokim dispela lain. But mi tokim yu nau moning, nogut sampela bilong yupela i no redi long harim tok bilong Jisas nau moning. Bikos yu lukim dispela na yu tok olsem, em i hat tumas. Mi askim yu long brukim skru long Krais na askim em long lusim dispela rong tu. Bikos yu no ken just sindaun wantaim tok bilong God na tok olsem, mi laik lain, dispela tok i go aut na go aut olsem. Mi laik dispela tok i go olsem. No, Jisas i askim yu harim, i min olsem yu bihainim. Yu no harim nating. Yu kam, yu kisim dispela tok, laikim ol birua, bikos mi yet mi tokim yu. Olgeta lain i redi long harim, ol bai redi long harim namba 2 samting. Olsem wanem nau bai mi laikim ol birua? Mi save mi mas laikim ol birua, bikos God em i laikim ol birua. Mi save olsem God i lusim rong bilong mi, mi birua bilong em, but mi stap fri nau. Mi mas laikim ol birua olsem. Na mi save olsem, mi laik harim tok bilong Jisas. Hau bai mi go? Ating bipo yumi go long point namba 2 na askim, hau bai mi, olsem wanem nau bai mi laikim ol birua? Ating insait long tingting bilong yu nau, yu mas wokim liklik lista. Lista bilong husat? Ol lain i stap insait long church, o ol lain i stap insait long famili bilong yu, o ol lain i stap long compound bilong yu, o ol lain i stap long Lae o Moresby, o wanem hap, Goroka. Wanem ol lain yu ting olsem ol i birua bilong yu? Wanem ol lain yu gat sampela hevi i stap namel long yutupela yet? Sampela kros. Yu no inap lukim pes bilong en, yu les lukim em, dispela kain. Yu wokim lista insait long tingting bilong yu nau. Yu putim, go. No ken autim. No, insait long tingting bilong yu, yu gat sampela bel hevi long wanpela man o wanpela meri, liklik o bikpela, maski. Bikos liklik birua, em save gro. Em save kamap bikpela. Sapos yu no kilim i dai dispela pasin birua long bel bilong yu. So yu gat liklik birua wantaim wanpela meri insait long dispela church, o wanpela man, putim long lista bilong yu. Because Jisas i wokim lista long dispela chapter. Jisas i wokim lista. Yu gat dispela kain man, yu gat dispela kain meri, yu gat dispela kain lain. Ol dispela lain, dispela em i we bilong laikim tru ol dispela lain. So namba wan long lista bilong Jisas, em i tok olsem, yumi mas laikim tru ol man i save tromoi tok long yu. Yumi mas laikim tru ol man i save tromoi tok long yu. Yu gat dispela kain lain i stap? Hamas bilong yumi i save yusim maus olsem wokboi bilong Satan? Yumi mas laikim tru ol lain i save tromoi tok long yu. Lain 38, yupela i mas givim ol samting long ol arapela. No. Nogut. Olsem, sori, lain 37. Yupela i no ken skelim pasin bilong ol arapela. Sori. Para yupela olgeta, 27, i no 37. Jisas i tok olsem, mi tokim yupela ol man i save harim tok bilong mi. Yupela i mas laikim ol birua bilong yupela. Oke, mi skelim dispela pinis. Na yupela i mas mekim gutpela pasin long ol man i save bel nogut long yupela. Em wanem kain man? Sapos sampela man o meri i tok long God i ken bagarapim yupela, yupela mas askim God long mekim gut long ol. Dispela tok, God i ken bagarapim yu, i no liklik tok. I no tok olsem, yu wanpela meri pes. I no wanpela tok olsem, "O, yu dispela kain meri, yu dispela kain man." O, yu mas lusim rong bilong dispela kain man o meri, yes. But tok olsem, Jisas em i go olgeta long wanem kain tok em i worse moa. Taim wanpela lain i tok olsem, "God i ken bagarapim yu," i min olsem, God em i ken bagarapim laip bilong yu, bodi bilong yu, pikinini bilong yu, skul bilong yu, wok bilong yu, God i ken bagarapim olgeta samting bilong yu. Sapos yu harim wanpela man o wanpela meri em i autim dispela tok long yu, yu bai kirap nogut tru. Na Jisas i tokim yu nau. Wanem ol kain man i save stap insait long dispela pasin bilong tromoi tok nogut long yu? Yu mas putim ol long beten. Yu mas askim God bai yu ken belgut long dispela lain. No ken bekim. Taim yu harim sampela lain ol i tromoi tok long yu, yu mas kilim dispela pasin bilong bekim rong. Hau? Yu pasim maus bilong yu. Mipela gat liklik pikinini i stap, o liklik pik, wanem, guinea pigs i stap. Sampela bilong yupela lukim liklik guinea pigs i stap long haus bilong mipela. Sapos olgeta de mipela no givim kaikai long guinea pigs bilong mipela, ating pikinini bilong mi bai krai long dispela. But sapos olgeta de mipela no givim kaikai long guinea pigs bilong mipela, guinea pigs bai mekim wanem? Ol bai dai. Ya, ol bai hangre. Nau, mipela les long givim kaikai long ol, because mipela sot, o mipela hangre. Ol bai dai. Wankain olsem dispela sin. Taim sampela lain ol i tromoi tok, Jisas i no askim yu long mekim wanpela bekim. Because taim wanpela lain i tromoi tok long yu, yu redi long bekim. Yu laik bekim tok, yu go long prea. Yu painim wanpela ples na yu beten. Because sapos yu opim maus, yu no kilim i dai dispela sin. But sapos yu kilim i dai dispela sin olgeta de, isi isi, dispela sin bai pinis long laip bilong yu. Em wanpela promis. Because i no gat laip, i no gat we bilong gro. Sin i mas i gat ples bilong gro insait long bel bilong yu. But yu no givim kaikai long dispela sin. Yu no givim spes long dispela sin. Yu no givim wanpela wara, wanpela liklik samting long dispela sin. Dispela sin i no inap gro. But hau bai yu winim dispela sin? Yu bai winim dispela sin wantaim strong bilong Jisas, na yu bai pasim maus. Hamas bilong hevi bai pinis sapos yumi manmeri just pasim maus? Mi no toktok long yupela yet, mi man maus maus, mi mauswara man, mi save autim tingting bilong mi hariap tu. Olsem mi tokim meri bilong mi, em just let kotim mi yet. Yu just pasim maus. Larim dispela sin bilong bekim rong, laik bekim tok bilong narapela, i dai wanpela slow death insait long bel bilong yu. Narapela lain i tok olsem, ating taim em i wok long ran, so mi no inap skelim olgeta, ating em i gat narapela sermon bai kamap long dispela teks. Em inap. But mi laik go long wanpela moa nau, na bai mi karamapim dispela sermon. Because Jisas i skelim planti kain man, planti kain meri. But mi laik go long namba tu man, o namba tu meri. Because first, em i luk olsem em i toktok long ol lain, em i mauswara man, o mauswara meri. But nau em i toktok long narapela lain tu. So lain wanem? Lain 29. So bai yumi pinis long lain 29. No gat taim long go inap long lain 36 tude. Lain 29 i tok olsem, sapos yu holim buk Baibel. Sapos wanpela man i solapim wanpela wisket bilong yu. Orait, yu mas tanim narapela wasket tu i go long em. Sapos wanpela man i pulim saket bilong yu, orait, yu mas larim em i kisim siot bilong yu tu. So tok English, suppose a man comes to you and hits you on the right cheek, you turn to him the other. Olsem. Okay. Yumi mas skelim dispela. Yumi mas klia long dispela. Jisas i mekim wanem tok long dispela? Well, namba wan tok, em i olsem. Taim Jisas i askim yumi long tanim pes bilong yu olsem, em wankain tok olsem, no ken kisim fist bilong yu, paitim em. Taim wanpela lain i paitim yu. Taim man i paitim yu, yu no ken bekim dispela pait. Maski yu yangpela man, o yu man bilong pait, o yu wanpela pikinini na planti pait i stap long haus bilong yu, o yu wanpela mama na yu gat fast fists. Maski. O yu wanpela papa. Na olgeta de yu liklik pikinini, yu lukim papa bilong yu em wok long paitim olgeta lain. Taim ol i krosim em, yu jas ting olsem pasin bilong pait em pasin bilong yumi ol lain bilong Krais. God i tok olsem i no bilong yumi. Wankain olsem yu pasim maus, yu mas pasim han wantaim. O, em i hat, bikos han bilong yu em i fri. Em fri, em i gat laik long paitim man. Bat Jisas em i no toktok long han. Em i mekim wankain tok olsem, yu taitim han long baksait bilong yu, na yu redi long kisim narapela. Olsem. Bikos insait long pasin bilong kingdom bilong heven, yumi no save bekim rong. Taim lain i tromoi tok long yu, o taim lain em i wok long paitim yu, yumi no save bekim. Nau, Jisas i tok olsem, olgeta taim yu mas tanim pes bilong yu, so yu wanpela meri. Na man bilong yu em i wanpela man bilong paitim yu. So olgeta taim yu mas taitim han bilong yu olsem, na larim em i paitim yu nogut tru? Nogat. Jisas i no mekim dispela tok. Bikos Jisas tu i no mekim dispela pasin. Taim ol i paitim em long Jon 19, o yu ridim long Luk, or something like that, em i no jas, "Oke, yu laik paitim mi, paitim mi gen." Em i no tanim pes. Em i larim ol i paitim em, bat sampela taim em i tok olsem, "Bilong wanem yu paitim mi?" Em tokim dispela man long insait long Jon 19, em i tokim olsem, em tokim hetpris long Jon 19, "Yu husat na yu mekim olsem long mi?" Na kain samting olsem, na dispela lain tok, "Hei, yu toktok long hetpris. No ken mekim dispela tok." "O," Jisas tok, "Mi sori, mi no klia olsem." Bikos em i putim ples klia, yes, i gat we bilong olsem taitim han, bat i no min olsem olgeta taim yu mas larim man i kilim yu i dai. Em wankain olsem Paul. Paul is a better example, maybe. Taim Paul i stap long prison, Paul i stap long prison long Filipai. Nau, ol i paitim Paul nogut tru, na putim em long kalabus. Next day, ol i tokim Paul, long Aposel 16, "Paul, yu ken lusim kalabus." Paul i tok, "Wet liklik. Wet liklik. Yu mas tok, plis, yu mas tokim jas. Ol i no gat wanpela rait long paitim mi. Ol i mas kam na tok sori long mi." So, Paul i putim ples klia, Jisas i putim ples klia, i gat taim we yu mas stretim hevi olsem, yu gat rait long pait. Bat wanem tok i kamap insait long dispela? Bikos sapos yu wanpela meri na man bilong yu em i paitim yu, yu no ken tok olsem, "Oke, em i jas mekim olsem." No, yu mas painim safe place, ya. Yu mas painim ples we yu ken lukautim. Yu wanpela pikinini bilong God, yu no gat rait long larim wanpela lain i bagarapim yu. Bat yu no ken bekim olsem, tromoi tok long em. Olsem, kisim fist bilong yu na yu paitim em tu. No, mobeta yu jas go. Pasim maus na yu go. Bikos planti hevi save kamap insait long famili bilong yumi, bikos man em i yusim fist, meri em i yusim maus, na tupela i wok long bum, bam. Bat sapos meri i pasim maus, na wok long painim safe place bilong em, mi sori long planti, sampela bilong yupela no inap painim safe place. Mi klia long dispela. Bat sapos yu ken painim safe place, i min olsem yu no bekim dispela sin bilong em. Yu no kam insait long sin bilong em. Bat yumi manmeri, yumi save kam insait long sin bilong narapela, taim yumi wok long bekim. Taim yu wok long bekim rong, taim ol i tromoi tok long yu. Jisas i askim yumi, maski long bekim rong. Taitim han bilong yu. Kilim dispela pasin bilong pait. Na tait pasim maus bilong yu. Kilim dispela pasin bilong pait tu. Yu mas pinisim dispela, bikos sampela pikinini wok long krai nau. Mi no inap. Taim mi redim dispela sermon, mi tokim meri bilong mi, mi tokim mi yet, mi tokim Jisas. Insait long Bikpela, mi no gat wanpela rait long autim dispela sermon. Mi no man bilong pait. Bipo Jisas i kisim bek mi, o mi yangpela man, na mi no bisi long Krais na laik bilong em, mi save paitim ol brata bilong mi. Na taim Krais em i kam insait long bel bilong mi, tru tru, na mi klia olsem dispela em i rot bilong laip, mi kam nupela insait long Kristen laip bilong mi, mi realize olsem mi no ken stap man bilong pait, so mi no man bilong pait. But mi skelim mi yet, na mi realizim olsem mi gat narapela weakness i stap. Em i dispela. Taim mi lukim sampela bilong yupela, o mi lukim sampela lain long Lae, o lain bilong mi long haus, planti taim tingting bilong mi em i go negative hariap. Mi wok long criticize insait long tingting bilong mi. Sampela taim dispela criticize, dispela tingting nogut, olsem dispela man em i olsem giaman, o dispela em olsem olsem, mi autim dispela. Planti taim mi no autim dispela long dispela man o meri o pes bilong ol, but mi autim long meri bilong mi o insait long tingting bilong mi, mi just toktok long dispela. Na mi larim dispela tingting nogut long dispela man o dispela meri, em i wok long olsem gro insait long bel bilong mi. Na moning mi krai long dispela, mi tok olsem, God, mi no ken larim dispela negative thinking, dispela tingting nogut i wok long pulap long bel. Mi mas kilim i dai dispela kain samting. But yu mas helpim mi. Yu mas helpim mi. Yu mas helpim mi. Em mas helpim yupela tu. Yu mas lukim. Na God i putim narapela tingting long mi, na mi ridim dispela tu. Yu mas lukim ol birua bilong yu, ol lain ol i wok long krosim yu na tok nogut long yu. Yu mas lukim ol dispela lain olsem wanpela gift. Yu mas lukim dispela lain olsem wanpela gift. Sapos mi putim yu long wanpela ailan, yu yet, yu wanpela tasol. Na mi just lusim yu i stap na olgeta mun mipela dropim wanpela bikpela kago o kain samting long dispela ailan, bai yu ken kaikai na sindaun gut long dispela ailan. But yu wanpela tasol. Yu ting wanem? Pasin laikim bilong yu bai gro long bel bilong yu, o em bai pundaun? Em bai kamap wik? Yu ting wanem? Well, bai mi helpim yu. Sapos yu stap wanpis long wanpela ailan, pasin laikim bilong yu bai go daun olgeta. Em bai go daun. Em bai pinis na pinis olgeta. Bikos sapos mi bringim 1,000 manmeri long dispela ailan, na yu stap. Yu bai lukim sampela lain ol bai laikim yu, but yu gat planti lain ol i no laikim yu tumas, ol i olsem birua bilong yu. Na yu bai lukim dispela, na dispela samting, ol pasin birua ol i mekim long yu, em bai testim dispela pasin laikim. Em bai gro, taim birua i mekim sampela tok nogut na yu no bekim. Dispela pasin laikim bai gro, na bai gro, na bai gro. Jisas i go insait long dispela tes, ol i tok bilas long em, ol i paitim em nogut, but pasin laikim em i no pundaun, em i kamap strongpela moa insait long tes. So God em i bringim yu insait long hevi. Wanem hevi bilong yu, God i putim long laip bilong yu. I no samting laki, we don't believe in luck. God i putim dispela hevi long yu, long testim, long traim dispela pasin laikim. Bai dispela pasin laikim em i ken gro insait long bel bilong yu. Olsem wanpela tok piksa. Sampela bilong yupela save mekim bret o scone. Na yu save kisim plaua, liklik sol nabaut, maybe liklik oil. But yu save putim liklik wanem insait long dispela plaua? Yis. Hamaspela? I no klia. Liklik. But sapos yu just putim yis i go insait antap liklik, na yu lusim. Olsem, em bai gro? Yu no tasim dispela, yu kisim plaua, yu kisim liklik hap yis. Sori, yupela papa, maybe yu no klia long dispela, but nau yu lainim. Yu putim liklik yis antap long dispela plaua, na yu lusim. Em bai kamap wanpela naispela skon? Nogat. Nogat. Em bai stap olsem wanpela... No, not kaikai. But sapos yu kisim dispela yis, na yu kisim plaua, na yu wokim dispela, na yu wok, na yu wok, kneading, kneading. Ol i tok long dispela kneading. Yu just wokim dispela yis insait long dispela plaua. Bihain long dispela yu putim dispela plaua long oven. Em bai gro. Pasin laikim bilong yumi em i wankain. God em i putim yu insait long dispela program. Na em i wokim yumi, em i wokim yumi. Em i hat. Sampela de em i hat olgeta. Sampela de yu pundaun. But dispela pasin laikim em wok long gro na gro na gro, na wanpela de yu kamap olsem wanpela naispela loaf, wanpela naispela bret. Kamap wanpela naispela piksa long Jisas. So mi strongim yu, na bai mi lusim yupela. No ken give up. Yu stap lo pait. Yu stap olsem pasin birua i bikpela na planti lain ol i tok nogut long yu. Yu mas tingim olsem yu stap wanpela yis. Na God i wok long groim yu na strong. No ken give up. Na taim yu give up liklik, yu mas go bek long diwai kros. Olgeta de yu mas lukim Jisas. Em tu em i stap long dispela pait blo winim birua. Na taim ol birua ol i bagarapim em, bagarapim em, na nilim em lo diwai kros, em i no mekim wanpela tok long ol, em i no bekim ol, olsem yumi no inap bekim. Em i no paitim ol, olsem yumi no inap paitim. But yumi ken mekim wankain pasin long Jisas, em i tok olsem, God bilong mi, yu ken lusim ol rong bilong ol. Bikos ol i no klia long wanem samting ol i mekim. Yu ken mekim wankain prea. Pasim maus, pasim han, na beten long God. God bai givim pe long yu long dispela, em bai rewardim yu long laik bilong em yet. God, Jisas i tok, gutpela pe bai kamap. Na God bai mekim save long wanem lain ol i save bagarapim yumi, long laik bilong em yet, em wok bilong em. Yu lusim olgeta long han bilong God. Na stap bel isi. God i ken blesim yu. Amen. Kam yumi prea. Papa God lo heven, mi klia olsem dispela moning mi putim taim liklik. But mi no putim taim nating. Papa God lo heven, mi laikim dispela pasin bilong yis em i kam insait long bel bilong mipela na mipela ken gro. Mipela ken kamap olsem lain bilong laikim tru ol birua. Helpim mipela olgeta long kilim i dai wanem ol liklik sin i stap long maus bilong mipela, bel bilong mipela, han bilong mipela. Bai mipela ken soim olsem we bilong Jisas em i narapela, em difren olgeta long kingdom bilong tudak. Mipela bilong kingdom bilong heven. But mi klia na mipela olgeta i klia. Mipela no winim dispela long strong bilong mipela. Mipela nidim Holi Spirit bilong yu long helpim mipela. So helpim mipela nau. Na mipela lusim dispela church, helpim mipela kamap olsem lain bilong laikim tru ol birua bilong mipela. Long nem bilong Pikinini bilong yu mipela beten olsem. I tru.